دوٚپنَس، "اے فاطمہ، یہِ کیٛاہ کران؟" دوٚپنَس، "ژےٚ گوٚو یہِ دُنیاہَس منٛز خیال، أمِس چھُ دیُتمُت مٲلۍ سۄنہٕ سٕنٛز جوٗتی سۭتۍ، وہ سلیمان کی بیٹی جنت میں فاطمہ کی کنیز ہے۔" سۄ چھِ فاطمہ سٕنٛز کنیز۔ اے علی، یُتھ نہٕ دُنیا پرست بنکھ۔ اے فاطمہ، یُتھ نہٕ دُنیا دُنیا کرکھ۔ کیازِ نبی پاک گٔے دُنیاہَس منٛز دُعا منگان، "اللهم أمتني مسكينا۔" اے خدایا، ییٚلہِ بہٕ ییٚمہِ دُنیا نیرٕ، بہٕ گوٚژھُس آسُن مسکیٖنن منٛز۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا آیہِ در خدمت جناب نبی لولاک علیہ الصلوۃ والسلام۔ دوٚپنَس، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تُہۍ کیازِ حض چھِو یہِ دُعا کران؟ دوٚپنَس، اے عائشہ، بہٕ کیٛاہ وَنَے؟ قیامت کہِ دۄہ ییٚلہِ مالدارن حساب لگہِ، ییٚلہِ سرمایہ دارن حساب لگہِ، تمہِ ساتہٕ آسن مسکیٖنن گٔمٕتۍ 40 ؤری جنتس منٛز دٲخل گٔمٕتۍ۔ مالدارن آسہِ کیٛاہ چلان؟ حساب۔ اس لیے وقت کیو میانیو عزیزو، دنیا پرست مت بن لینا۔ اگر بنُن چھُو، آخرتٕچ کٔرِو فکر۔ بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى۔ دنیا کو کبھی گلے نہیں لگانا، دنیا پرست کبھی نہیں بننا۔ ییٚمۍ دنیا دنیا کوٚر سُہ گوٚو ہلاک، ییٚمۍ دنیا دنیا کوٚر، وہ ہلاک ہے۔ اس لیے وقت کیو میانیو جوانو، میٲنۍ نبی پاک علیہ السلام کوٚر بیان، دوٚپُن، بہتریٖن نکاح چھُ سُے نکاح یُس سستہٕ گژھِ۔ سستہٕ گژھِ، آسان گژھِ، بیٚیِس تہِ گژھِ آسان نکاح کرُن، بیٚیِس تہِ گژھِ آسان خانٛدر کرُن، بیٛاکھ تہِ گژھِ نہٕ بِچور تنگ خانٛدر کرنہٕ خٲطرٕ۔ وٕنکٮ۪ن چھُ کورِ مول کوٗر زٮ۪تھ تراوان پنُن کلہٕ بۄن کُن۔ مےٚ دوٚپ، "مالیا، کیٛاہ دٔلیٖل؟" دوٚپُن، "کرٕ کیٛاہ؟ مےٚ چھُ گۄڈٕ 10 لَچھ رۄپیہِ کرٕنۍ الگ جمع خانٛدرٕ خٲطرٕ، 20 لَچھ رۄپیہِ کرٕنۍ الگ جمع خانٛدرٕ خٲطرٕ۔ بہٕ چھُس نرِ مٔزوٗر، بہٕ چھُس دپان کرٕ کیٛاہ؟" اس لیے وقت کیو جوانو، سماجس منٛز مہ بنٲیِو بدعت، سماجس منٛز مہ بنٲیِو، فضول خرچی مہ کٔرِو۔ کیازِ قرآن کریمن فرموو، "إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين۔" قرآن فرماوان، فضول خرچی کرن وٲلۍ چھِ کٔمۍ سٕنٛدۍ دوست؟ شیطان سٕنٛدۍ۔ فضول خرچی کرن وٲلۍ چھِ شیطان سٕنٛدۍ یار آسان۔ کیازِ یِم چھِنہٕ خدایہِ سٕنٛدۍ وفادار آسان۔ وقت کیو میانیو عزیزو، نکاح سستہٕ کٔرِو، نکاح کٔرِو سستہٕ واللہ۔ کیازِ أتھۍ منٛز چھُ خۄش خدا تہٕ خدایہِ سُنٛد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیازِ دنیا، اگر دنیا پرست خٲطرٕ آسہِ ہا نکاح کوٚرمُت، تیٚلہِ کۭژاہ دولت ٲس حضرت خدیجہ تل؟ تیٖژاہ ٲس نہٕ کٲنٛسی۔ مگر حضوٗرو فرمووُس، "خدیجہ، بہٕ کرٕ نکاح، مگر یہِ دولت گٔژھ سٲرٕے غریٖبن تہٕ مسکیٖنن منٛز گژھُن ڈونیٹ۔ یہِ دولت گٔژھ سٲرٕے مسکیٖنن تہٕ محتاجن منٛز گژھٕنۍ تبدیٖل۔" تو وقت کیو میانیو جوانو، خدیجہ نے فرمایا، "آقا، کوئی بات نہیں ہے، ییٚمہِ سۭتۍ ژٕ مےٚ رٲضۍ گژھکھ، خۄش گژھکھ، خدیجہ وہی کرے گی یا رسول اللہ۔" یتھ اندر خدیجہ رضی اللہ عنہاس آیہِ پام دِنہٕ، طعنہٕ دِنہٕ، دوٚپُس، "وُچھ، کٔمِس دیوانس سۭتۍ کوٚرُتھ نکاح، العیاذ باللہ، کٔمِس مجنوٗنس سۭتۍ کوٚرُتھ نکاح، العیاذ باللہ۔ کل تک جو محلوں میں رہا کرتی تھی، کل تک جس کو کنیز ہوا دیا کرتی تھی، اَز چھُ سۄے جھونپڑی منٛز روزان، اَز چھُ سۄے تتھ حجرے نازس منٛز بیٚہوان، یتھ حجرے نازس نہٕ تلہٕ وتھرُن تہِ اوس آسان، یتھ حجرے نازس نہٕ تلہٕ کنہِ بیٚہنس سُنٛد جاے تہِ ٲس آسان۔" خٔزٕر دلن ہٕنٛز چارپٲے۔ عائشہ خدیجہ فرماوان، "اس دولت سے بہتر یہی چٹائی ہے، اس اعلیٰ مقام سے بہتر یہی غربت کی زندگی ہے۔" مےٚ دوٚپمَس، "اے خدیجہ، کیوں، کیا وجہ؟" دوٚپُن، "وہ سکون مجھے اس محل میں نہیں ملتا تھا، جو سکون مجھے نبی کے حجرے میں ملا تھا۔" مگر میانہِ جوانا، ییٚلہِ سکوٗن آسہِ، اطمینان آسہِ، بٲژن دۄن پانہٕ ؤنۍ ماے تہٕ محبت آسہِ، اگر نیٚبرٕ کنٹینٹ تہِ دِن، پتہٕ ییٚلہِ اتھ منٛز زندگی گُزارن، مگر ییٚلہِ ماے تہٕ محبت تہٕ سکوٗن آسہِ، ونُن خۄش چھُنہٕ۔ نتہٕ کۭتیاہ گرٕ چھِ تِم یِمن اعلیٰ مکان چھِ، بٔڑۍ بٔڑۍ صوفہٕ چھِ مکانن اندر، بٔڑۍ درٛۄگۍ قٲلیٖن چھِ پننٮ۪ن گرن اندر ترٲوِتھ، مگر سکوٗنٕے نہٕ، خاندارنہِ نہٕ خاندارس سۭتۍ برابر۔ خاندارنہِ نہٕ خاندارس سۭتۍ برابری، خاندارس نہٕ خاندارنہِ سۭتۍ برابری۔ دوٚپُن، مولانا، وجہ کیٛاہ؟ مےٚ دوٚپمس، تمے ونے قرآنن، "ہن لباس لکم و انتم لباس لہن۔" دوٚپنَے، اے خاتوٗن چھِ چٲنۍ لباس، خاتوٗن چھِ چٲنۍ لباس، اے مردا، ژٕ چھُکھ خاتوٗنہِ ہُنٛد لباس۔ مےٚ دوٚپمس، میانہِ خۄدایہِ، ژےٚ کیٛازِ دِژٕتھ لباسٕچ مثال؟ دوٚپُن، لباسٕچ کٲم چھَنا ستر پوشی کرٕنۍ، چھَنا؟ أمِس کورِ گژھِ غلطی تہِ کُنہِ ساتہٕ۔ یہِ ما چھِ وُنہِ تَتھ گرس منٛز ژامٕژ؟ وۄتھنس منٛز گژھِ، بیہنس منٛز گژھِ، رننس منٛز گژھِ، شیرنس منٛز گژھِ۔ وۄنۍ کیٛاہ کروس؟ درگُزر۔ اتھ کیٛاہ کرو؟ درگُزر کروس۔ کیٛازِ درگُزر کرُن چھُ پسند کٔمِس؟ ذاتِ پاکِ حضرتِ۔ مگر وقتٕکۍ جوان، اگر نہٕ چایہِ کپ توٚگُس بناوُن، لٔج طعنہٕ دِنہِ۔ اگر کورِ زایہِ، أمِس بیٚنہِ زایہِ کوٗر تہٕ لٔج طعنہٕ دِنہِ، وۄنۍ کیٛازِ زایَس کوٗر؟ اگر وۄنۍ بیٛاکھ زایہِ تہٕ پتہٕ کیٛازِ زایَس؟ دِیوُس سا طلاق، مۄکلٲوِوُن سا۔ مےٚ دوٚپمَس، کیٛاہ دٔلیٖل، وجہ کیٛاہ؟ دوٚپُکھ، زٕ کورِ زایَس پٮ۪ٹھَس پٮ۪ٹھ، دیُتُس سا طلاق۔ مےٚ دوٚپ، ہتا یہِ تہِ چھا وۄنۍ أمۍ سٕے کورِ خطا، أمِس زایہِ کوٗر؟ یہِ تہِ چھا وۄنۍ أمۍ سٕے بیٚنہِ خطا، أمِس زایہِ کوٗر؟ ژٕ ما چھُکھ چیلنج کران ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ؟ رب دپان، انسان میں کسی کی مجال نہیں، سُہ دِیہِ أمِس کوٗر یا نیٚچُو، یہِ چھُ سورُے کٔمۍ سُنٛد؟ ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ۔ مہ ٹھہراو، أسۍ دپان شرک مسا کٔرِو، یہِ چھُ أتی شریٖک ٹھہراو۔ یہِ چھُ أمِس طلاق دِوان۔ یہِ چھُ خۄدایس کیٛاہ ٹھہراو؟ ہے، ژٕ کُس سا گوکھ مےٚ کوٗر دِنہٕ وول؟ اللہ تعالیٰ بچٲوِن، اللہ تعالیٰ کٔرِ رحم۔ یہِ گژھِ ہا نا اَمہِ ساتہٕ تَنہٕ بہٕ رضا آسُن؟ یہِ گژھِ ہا وَنُن اَمہِ ساتہٕ ییٚلہِ أمِس کوٗر زایہِ، الحمدللہ، ربا سوٗزتھن، مگر حیہُک جامہٕ کٔرۍزٮ۪س عطا، حیہُک لباس کٔرۍزٮ۪س عطا، فاطمہ سُنٛد حیا کٔرۍزٮ۪س، حضرت زینب رضی اللہ عنہا سُنٛد حیا کٔرۍزٮ۪س۔ مگر تہِ چھُنہٕ وَننہٕ خٲطرٕ تیار۔ الٹہٕ چھِ أمِس کیٛاہ دِوان؟ طعنہٕ دِوان تہٕ پامہٕ دِوان۔ الٹہٕ چھُ أمِس یِوان وٲرِو گرس منٛز پتہٕ الزامن پٮ۪ٹھ الزام دِنہٕ۔ مےٚ دوٚپ، یوٗت کیٛاہ قصوٗر چھُ أمِس کورِ؟ یُتُے چھُ سا قصوٗر، یہِ چھُ کوٗر۔ یُتُے چھُ سا خطا کہ یہِ بنٲو پروردگارن اکھ کوٗر۔ مےٚ دوٚپ، یتھ گرس منٛز نہٕ کوٗر، سُہ گرٕ تہِ چھُ وٲرانٕے۔ یتھ گرس منٛز نہٕ کوٗر، یتھ گرس منٛز نہٕ موج، یتھ گرس منٛز نہٕ بیٚنہِ، سُہ گرٕ تہِ چھُ وٲرانٕے۔ کیٛازِ؟ مےٚ دوٚپ، ییٚلہِ میون عزیز، میون خورشید صٲب صُبحس نیرِ، بہٕ تہِ چھُس نیران گرِ، مےٚ چھُ یہِ کوٹ آسان أکِس اندس ژھُنمُت دٲرِتھ، یہِ چۄگہٕ ہن، یہِ چھَم آسان بیٚیِس اندس، نہ چھُ اتھ پریس تہٕ نہ چھُ اتھ کینٛہہ۔ بستر، یہِ تہِ چھُ وٲرتھٕے۔